Червенечтер халышпайн турган деди. Червенечтер адыр до чоруур баар. Аттыг ши. Бо ана кей жеге хөөрерсиң, кей жеге. Көрген херге халбайтым ал. Харын ам. Шаптыктаар. Шаптыктаар ана. Халбайдан ат көрген эвес. Чок, ажы. Мен дирен чарый аңмадым, чек шагы болмай. Ол мунукчу оолдарны азы кончуур, оларга шаптыктаар, алгырар, кышкырар кыдыында. Ону ону шоң бидин чагып бар-даа чаза шаптар. Кузунаар силер. Кымчыңар чайып, аттыкка баксына хап болос бо. Бо баксына хап болос бо. Бо шүрүдүнге дептер, маңыс сүрер. Ча, тенди апа. Бир өзем ам чижир же дейм, азы алдым, чеже маркла чижир ан. Ийе. То колгосун ал эптер, то онда сокосун аны эсин де, то аны. Тыка чөне өрүм алды, сону өрүсүн ынча мына хаптас. Өтпейт. Мына хаптар бо шүрүдүнге деп турлар маңа. Эве 100 бен, 100 эте алдым, маңыс сүрер. Хажа апарды. Аны редкий, саазы, дыстан чаптар. Бай апарды. А мол совет эди, азы чо, а, чарыш. Көрүм, ынча, нүгелерни бүрүткедей бээр. Кончаптыр. Бүрүткедээн соондан чарыш адындан чаза, а чаза чор болгай. Олашак кижеме элде шорттар. Бүрүткени эви. Кым деп кижи турган, сактыр-дыр силер бе адын? А, сагынмас. Киржикчилер аайы-биле хөй турган. Хөй, хөй, чаным. Ол кезде 60 чылдар эвес. Ол аттар эргем шупту совхоз аттары бе, хуу аттар? Чок, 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 хуу малды хавырып каапкан, өрүн. Хуу мал турбас болган. Оон соонда бисте Улуг-Хем совхозтуң Арбай деп черде хоор ат турган. 10 чыл баштап эрткен республика. Арбайның аъды, ийе? Совхоз, Улуг-Хем совхоз, хоор ат. Улуг-Хемниң. Сөөнде өгүн. Чөде бан адам салып-даа турам мен же бан. Ана демги адыкта салып каан бол чок. Тап бүгүн не кадар мунуп турар деп. Ичелден хакырга бар. Хоор ат. Аны хүндүткел эвес, эки хүнү. Салгын-Хоор дээр аъдының ады. Салгын-Хоор. 10 чыл баштап эрткендир. Ол болду. Улуг-Хем совхозунуң хоор аъды. Мунуп турган ады Шойдак Май-оол. Шойдак Саша дээрин уттуптум. Мен жайылып, төрттен сексен төрттен чок. Хатын туттус. Чаа-Хөл суурдан салыр. Эржананың ол бетинде көөрү асыңаа туттар. 10-15 километр эден салыптар ана. Шак мунуң бир бети харана ана ажа хал берди. Ана харана ана ажа хал. Яна тыйма сен застен, но яна тыйма. Тон салта сала апады. Ол эдем шаңналдар онда турган, шаңнал деп салып. Шаңнал да ешет яна дем. Боксак сен тупудун да бер. Ол гөлүн каян да бер. Эжин шаңнал чок. Шаңнал чок ана. Ол элде кымның аттары кайы? Хан ол Улуг-Хемде болду. Улуг-Хемниң аттары кончуг турган. Улуг-Хемниң ынды хоор аттары Салгын-Хоор деп, Салгын болду, мен 60 чылдан, чылдар тилдерин 10 чыл бажы республика ачып турдум онда. Эзир-Карадан-даа. Чок, чок, Эзир-Карадан соонда, сөс, 60 чылда. Ам улус Эзир-Караны билир шей, ам ындыг аът база турган. Ора турган урон арып энди. Ол аттың чү дартпаан деди, аны ол онда бир ол ана ончузу. Ана улугамыздан айтыра ондан ки он бис Салгын-Хоор дээрди. Ооң мунуп турган Шойдак Саша дээр турган арып ажым. Сөөн дожим ол аттың девиил яр ол жева серьезно морфоторус хостуг хүреш, хүреш итин мастер спорта международного класса, универсиада хүрештер мына сашылды. О. Универсиада дээрге студентилер олимпиада ши. Чехословакия хүреште. Шойдак Саша сөөнде ма сот оля тарызына адап тура. Чок, бада. Ол аттың девиил не Саша. Жана. Чоруур. Салыптар малдан 34-тен малдан салыптар ховар. Аны жапаятын эрин дейин чапты чоруур баштай анам. Чүөтө көзбен ак ол ора ана хараан ана хажа хажы. Чору эле болганда ам чүгүртүп бээр мен. Ам деп бердим. Аттар ам кончуг малдан мында чоруур. Чоруур. Хоор ат бо кээр. Саша чанымга кирме. Мен чоокшулап кээр, ха-ха дег, мен чеде. Чоруур, оон мону хоор аъды көрүн доо байдыр. Маңнаар база аң дег. Чүгүрүк ат маңнаар аң дег боор чүве. Бөлүк дүр-дүр, дүр-дүр, дүр-дүр деп чор. Чаа чүс чор, чаа. Дөрт даван бөлүк чүс чор. Көөрү доо айда Саша. Хопайыр. Азы оңалдан 10 чыл көрүп чок. Сасы көрдүң. Оосундан чек берген хора таада дери, дери сой берен да. Ойна маңнаар жыр. Ама ону улуген музун айтыр, ону не уен муза, ону билдеси чок. Салгын-Хоорда шалалар ки. Ойна маңнаар жыр. Оң жондан дым алдырмады. Яр мен бичии чаала чаары алма айдын турунда Далган-Күрең деп мал турду энди. Далган-Күрең. Далган-Күрең де Чодураадында дава атырмаза оймана, оймана деп. Далган-Күрең дээрге кайын өөрзөң айын каашол далган. Бин орнак кен атте де. Далган өөр замна далган тарап харсол ойгон. Каашол далган бул орнак кен. Далган-Күрең де дава малды кезер алыр. Бир мал турган. Ооң мурнунда мен чарыш аъдым мына мурнунда. Мен билир мен. 6-7 халдырымда. Бу дем областың областарының сарыг аъды да. Онда чалай сөөнү орда бар. Чалдан. Орнажып турган де. Чалдан чуурган орла бардың. Оо. Ам тывылбас. Тывылбас. Кайнаар ажыртарам маргай салбас. Баруундан доо өөр кайны сөйлемен Ак-Довуракка. 71 чылда. 71 чылда Ак-Довуракка комбинат айтып турасың а. Дыңы озун бир тонзак киздик. Онзак туган йодады. Мен чуртумнуң ынды оордан каян элден чогал орадым. Чогал оран мен таны ордун ага ожуган турган ордун. Ол жумат оон соонда ага келдим. Бир эстик эверме үндүк бердиң. Сарыг ат үндүк берсе оонда калды. А колбасанын сарыг аъдын боюн ал. Аккан. Акканды бир коп. Он берем дөрттен да бежен де жетери. Бежен дөрттен де жетери. Кыл болмана, а колбасанын сарыг аъды ситтенче. Дабла оранча. Бо изин берип алдым деп азыран эки болур ынды. Кыл болмана. Мен же эскерген айын я. Ынды анда үе саныр алыр. Сарыг ат. Ол эдем аът оору дээш тудуп турган да, шиидип турган да, толбас турган да. Шиидип турган эми адам ону эр шиилер шии. Ол. Түрк манда оржаттың.